74 সালত আনন্দ চাইছে, লা, কির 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 করে, পুরা হোক পাইলে, কামনা করেছু। রাজবংশীর কথা কলে, কেতলা লোকক থাহায় নি ছে ভাই। হামার রাজবংশীর কথা কলে, কেতলা লোকক থাহায় নি ছে ভাই। হামার 2075 সাল না হয়, হামার 2075 সাল না হয়, তোমাক নিয়া পাগলা হইছে। বাস্তবিকতা কলে, বড় বড় লোকলা, যাই হামার ভীমরাজ, হামার রাজবংশী সমুদায়ের পূর্ব গৃহমন্ত্রী, রাজবংশী সমাজ বিকাশ সমিতির পূর্ব কেন্দ্রীয় অধ্যক্ষ ভীমরাজ রাজবংশী জি সে গপ করতে করতে আমাকে একটা আচ্ছা সল্লা দিছে, বাবু তুই কার্যক্রমলা বেড়াছিস, ইরো গপ কবা না ভুলিস কয়নে কবার কারণত মুই ইরো কথা দাবাই নি রাখবা পায়নে, তোমার আগুতি রাখবা হবে। তাই করে হামার 1425 সাল হচ্ছে ভরখর। 1425 সাল মাত্র হচ্ছে হামার ভরখর। আব ইলা নেতার স্টাইল চলে গেলে, হয়? তর মুই নেতা না হো, মুই কমেডি কলাকার বলে। তোমালাই মায়া করবন, তার বাসনে বনিছু। ঠিক আছে? আব যেইলা হামার পয়লাকার গীত আছে, উলা গীতক মুই এক জেরা মডিফাই করেনে ডিজে রিমিক্স কবা লাখাতি করে গীত চাচু, সবাই শুনি দিব, মায়া করে দিব কয়নে আশা করেছু। পয়লা মুই কমেডি ক্ষেত্র পাঁচালি গাউন সে শুরু হইছু। অলার তানে পাঁচালি গাউন পনি পয়লা প্রাথমিকতা দিবা চাচু, তার বাসনে আরো আরো করতে যাম তোমার আগুতি। সালের সাল বন্দনা করিম কর, অল বন্ধনা করেছু রে ভাই, খাস কইনে পালডার। ডিজে রিমিক্স। ঝুনঝুনিয়া, ঠুনঠুনিয়া, টেমকি বলা ঠুনঠুনিয়া, তোর বাতা শুনিয়া রে, ঘুরেছে হে মুরু দিন হে দুনিয়া। ডিজে রিমিক্স। আদিত্য, আদিত্য, ডিজে রিমিক্স। উদুল দুলার ঝড় আসিছে, খিলা বন্তে খিলা মাইলা ঘর সাজিছে। উদুল দুলার ঝড় আসিছে, খিলা বন্তে খিলা মাইলা ঘর সাজিছে। ডিজে রিমিক্স। ও মোর প্রাণ সখী রে, সখী যাছো আজি ঘর বাড়ি ছাড়ি। ডিজে রিমিক্স। এ চাংরি আগ মাই কুন্ডা যাবগে, মাই কুন্ডা যাবগে। আগলাই তে কুন্ডা যাব মকলা চলগে, আগলাই তে কুন্ডা যাব মকলা চলগে। ধন্যবাদ। ঠিক আছে, মিক্সিং টাইম আলাদা চাংরি লাগমন পুরুয়াই। আব ব্যঙ্গ। মুই কবিতা, ব্যঙ্গ, নাটক, গীত, অভিনয় বহুতলা করেছু। বটলা তোমাক এক এক করে দেখাবার আশা রাখিছু, আশা নিয়েনে হেতনা আসিছু। আর একটা কথা পিছুতে রাখি দিছু। মোক আজিকার ভাগুডুবার কার্যক্রমত ডাকবার মোর মিত্র রবীন গিরি জি হয়, হামা পয়লা ফেক মোক আজিকার তোমার ভাগুডুবার কার্যক্রমত মোর লাইফ পয়লা ফেক। আব তে মুই ভাল্লা প্রোগ্রামত বেড়াইলিছু, ভাল্লা প্রোগ্রাম বি করিলিছু, তারপর বি হেতনাকার পয়লা ফেক থ্যাংক ইউ কোয়ার বাতাবরণ সৃজন করে দিবার বাদে হামার রবীন জিক মুই হৃদয় সে ধন্যবাদ দিবা চাচু। আব, আচ্ছা। দেখো, দেখো, হজুরলার মধ্যে এনি কুন্ডা চেংড়া, কুন্ডা চেংড়ি চিনা যাচ্ছে নি। উপরেরলা উপরে, তলেরলা তলে সরতে যাচ্ছে। লেবু দেখা পেন জামালা বেটি ছালা কি পিনেছে? মুখখান দেখলে নসালু, গটে কামলা চালু। মুখখান দেখলে নসালু, গটে কামলা চালু। নসালু বালা সামান মাত্রে বিকালে কেমন বিকাবে আলু? চেংড়ালাও কিছু কম ছেই নি। শুনুন। চেংড়ালাও কিছু কম ছেই নি। ঘরত বাপ মার কথালা অপরা ধরছেই নি। ঘরত যায়নে কছে, "মুই যাছু, মুই যাছু, বলবম ডাকো পরার ধাম।" বাগান হাটত যায়নে গে, কাকা কাকি দাদা দাদিলা, চেংড়িলাক জিসকুয়ার কাম। আব ছট্টা কবিতা। এই, মায়া হায়না রোগ হয়, আবার দিলে মাত্র জায়গা আমি জেলা পরে চুলাচি প্রবেশ করবার আশা নিয়েনে আসিছু। তার বাসনে আরো আরো চিল্লা বি করিম। মায়া হায়না রোগ হয়, কবিতার শীর্ষক, দুইজন। মনড মোর উড়াং ফুরাং করুয়া ধইছে, মনড মোর উড়াং ফুরাং করুয়া ধইছে, তোর ইয়াদ ভুকপানি হারুয়া ধইছে, তোর ইয়াদ ভুকপানি হারুয়া ধইছে। কি হইছে, কি হইছে, মোকে নি ছে থাহা। কি হইছে, কি হইছে, মোকে নি ছে থাহা। মায়া হায়না ইডো, হয় রোগের দাহা। মায়া হায়না ইডো, হয় রোগের দাহা। কেমন লাগে? আরে বলা। তো ঠিক আছে। অ্যাক্টিং। বিশেষ করে হামার, মুই সোচবার বি কম, হামার কাকা কাকি দাদা দাদিলা ভাল্লা জন আসিছে। অমাক মুই একটা গপের নেওড়া করবা চাচু, কি করে এরকম বাস্তবিক হয় না না হয়, তোমালা মোক সুঝাব দিব কয়নে আশা করেছু। আব তে মুই এরকম পারফরমেন্স ভাল্লা স্টেজত করে নিছু, আর এসনা পয়লা হবার কারণত মুই করবা চাচু। কি হইছে বলে? ভাগুডুবার কার্যক্রম একদম পুরা বেটিস। আউনোস, আউনোস, আউনোস ভাগুডুবাত, আউনোস, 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 ভাগুডুবাত বড় কার্যক্রম হুঁদৈছ। তারবাদ মগি শুনি নিছে। আই মা, এ বহিনা, কি করছে এগুলো? ভাগুডুবাত কার্যক্রম ছে বলে, কার্যক্রম, রাজবংশীলার সিরুয়া কার্যক্রম। হয়, তাহলে তো যাওয়া লাগে, শোনা। না, তো হামার পরম্পরা, রীতি রিবাজ বলে বাঁচা আছে, শুনেচু। যাবা আবে ইফেক্ট দেখো। হয় না, কইছে? পাতাটা ধরে জড়িয়া। একদম খড্ডু। আঠা, আঠা, চুল্লু। একদম সিনে বেরছানি সাজিয়ে পালিয়ে একদম ঢপ ঢপ, হয় না? কার্যক্রম যাবার তানে সং সাজাছে। গে ফেলনি, কার্যক্রম যাবো না নি যাবো? টাইম তো হয়ে গিছে, চল, আগুতি বঠিয়া দেখমু। হয় না? চিন্তা একদম তৈয়ারি। ভাতার একদম নয়া সাল। খায় দায় একদম নয়া সাল মানাছে। ওয়া গিয়া তো নে, কার্যক্রম দেখিনে নয়া সাল মানাছে। তারা একদম নিকি গেছে। ইয়া আজি নিশ্চিতে, ওয়া ঢুকতে দেখিলে। ও তো দেই, না, ও। আজি নয়া সাল এমবা বেরানি বাবু, চ্যাংরালা নজর লাগাবে। এই কার্যক্রম যাচু না, কার্যক্রমত, এই বুধবার দিনে কার্যক্রম রাখিছে তো, ওলা তানে কার্যক্রম যাচু। বোলা বোলি হতে হতে এক দিরা হেট উপর, এন্নম দিল মগির। বিচারা একদম ঢেঙ্গায় পড়ি গেল। ঢেঙ্গায় পড়িয়া বিচারা উরো মগি, উরো বেরছানি কেন করে কানেচে, তোমার আগুতি মি শুনাবা চাচু, কৃপয়া জোরদার থাপড়ি বাজাই তোমার কাছে আশা করেচু। কেমন লাগে? আপ মোর এক দিয়ান রচাল, নিঃস্বাদ নিপাল রচাল গীতা শুনাবা চাচু, তার বাদ মি চুলি যাম, তোমার দেখে দেখে দিক লাগি গেল। এই রতা যে কচে কচে কি কি কচে কচে। মোর কো যাইদেলা তো কম্পিটিশন দিছনু। অতরা যাইনে ভাল্লা শিক্ষা পানু, ভাল্লা জ্ঞান পানু, কি কইনে একটা লাইনত রহবা লাগে, কহবালা হাতি মি পানু। আলা তানে কমেডি ক্ষেত্রত মুই লাগেনে, একটা ফিল্ম নিকি গেলে, আপ একটা দোসরা তোমার আগতি ফের ভি চড়িসনু, পয়লা ফেক চড়নু অসংকরণ, দোসরা ফেক চড়নু সম্মান, ফের তিসরা ফেক পারফরম্যান্স চড়বা পানু, বহুত খুশি লাগিছে আজিকার। আয়োজক বৃন্দক মি হৃদয় সে ধন্যবাদ দিবা চাহচু। মোর পয়লা ফেক কম্পিটিশনত মুই পার্টিসিপেট হবার বেলা মুই গিদুয়ার গিতখান এক জেগা গুনগুনাবা চাহচু, তার পাছত আরেকখান ছোট্ট গিরান, নে মুই হাত মাসে চুলে যাম লে। হবে? গিতখান, লেবু দেখানি। ফের ফর্ম পানি একটা কম। হাতটা দেখলে ফর্ম পা জোগাড় কিছু কিছু, কে? রেফান শুনা। আচ্ছা, আমার রাজবংশীর কি কৈছে করো, ভিডিও নে ঢুকিয়ে নে, বেড়াইছু রেফান, রেফান শুনতে। বাচ্চা বাচ্চা কাপা পিনে লেবু দেখাছিস, উঠলো তো যাই তুই চুরো উঠাছিস, খাপালি বাচ্চাগুলো দেখলে মিস কল যাচ্ছিস, ওয়া, টাকায় ফেটে ইঞ্চি করছিস, ওয়া, টাকায় ফেটে ইঞ্চি করছিস। এ, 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 এলা চাল বাবা ছাড়িয়ে দে, মোর কথা না মানিয়ে লে, ধুতি ধুতি মুই পেটানি দে, ধুতি ধুতি মুই পেটানি দে, পিনিয়ে লে, পিনিয়ে লে, পেটানি দে, পিনিয়ে লে। কেন লাগে? বেরা ভাই। এ মাই, মোনালিসা গে। গে মাই, মোনালিসা গে, তোর বিনা জীবনটা মোর ফিকা গে। গে মাই মোনা, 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 মোনালিসা গে, তোর বিনা জীবনটা মোর ফিকা গে। এ মাই মোনা, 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 মোনালিসা গে। ইলা মিয়া। চড়েচু, গিরেচু, চড়েচু, গিরেচু, যেরকম নারীক খেল রক্ষা আছে, সম্মান করেচু। ইলা গিতর বারে আশা ছে একদিন তোমার আগতি ইলা গিত আজিকে তো বিনা ট্রেকত গিদর সাকসেস হনু, ট্রেকত বি গিদর আশা রাখতে, ফের সে তোমার সবাকে 2075 আর হামার রাজবংশীর 1425, হ্যাপি সিরুয়া, পানি সিরুয়া আজি বি হয়, পানি সিরুয়া বি, হ্যাপি পানি সিরুয়া বি কহতে, মুই দুই চারটা কথা এতনা অন্ত্য করবা চাহচু, আর অন্ত্য করবা সে পহিলা, হেতনা বলার ক্রমমা, কিছু অভিনয় করুবার ক্রমমা, কিছু যদি গলতি হয়ে গিছে, কাহাক যদি ঠেস পুগিছে তে, ইরো ছোট্ট কমেডিয়ান টেক বাহাদুর রাজবংশীক মাফ করি দিবেন কহেনে আশা রাখতে মি এটা সে বিদা হচু, হস ত, ধন্যবাদ।